ເອົາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດຄືທ່ຽວປ່ຽນແຕ່ຊື່ແທ້ດຽວນີ້? ນັ້ນແຫຼະ ແມ່ຮັກເພິ່ນປ່ຽນ ແມ່ຮັກປ່ຽນຊື່ໃຫ້ໃໝ່. ໂດຍ ນ້ອງກໍລະພັດ ກໍລະພັກ ກໍລະພັກ ພັກບໍ່? ກໍລະພັດ ກໍລະພັກ ພັກ ພັກກິນເຮົານີ້ບໍ່? ພັກແຫຼະ ນ້ອງກໍລະພັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຜູ້ຊິຄຸ້ນຊື່ນີ້ກໍບໍ່ແຮງອີກແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ລ່າສຸດນ້ອງໂອປ່ຽນຊື່ອີກແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອີ້ນຊື່ວ່ານ້ອງກໍລະ ພັກ ກໍລະພັກ ກຳລັງຊິເລີ່ມຊິນຊື່ໂອ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາປ່ຽນຊື່ໃໝ່ແລ້ວ ກໍລະພັກບາດນີ້ ໂອ້ຍເນາະ. ເອົາ ພະຍາຍາມນີ້ແຫຼະ ຄັນວ່າເອີ້ນຜິດເອີ້ນຖືກກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປໄຖນາຊ່ອຍຕາພໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ອື່ນເນາະ ເພາະວ່າທາງນີ້ກໍຖືວ່າມີແຕ່ຖ້າແຕ່ດຳບາດນີ້ເນາະ. ກໍໄຄແດ່ ໄຄກວ່າເກົ່າຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ດຳຫຼາຍນະ ມີແຕ່ໂຕນີ້ກັບໂຕນີ້ ແລ້ວກໍໄຮ່ລຸ່ມພຸ້ນ ໄຮ່ໂຕມີນ້ຳ ໄຮ່ໜອງ ເອີ້ນໄຮ່ໜອງເດ້ ມັນຫວ່ານບໍ່ໄດ້ໂຕນັ້ນນະ ມັນນ້ຳມີຕະຫຼອດເດ້. ເນາະ ນ້ຳມັນບໍ່ບົກຈັກເທື່ອ. ແລງນ້ອງໂອກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງໂອ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນ 200,000 200,000 ຄ່າແຮງເດີນ້ອງເດີ. ອ່ະເນາະ ປາໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ວານນີ້ຝົນຕົກ ມື້ນີ້ຮ້ອນ ມື້ນີ້ເນາະ. ເຮົາກໍໄຖແລ້ວໄປງານໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໄຖໄຮ່ຕົວນັ້ນໃຫ້ເພິ່ນຢອດສຸກເອົາເນາະ ໄຮ່ນັ້ນຢອດແລ້ວໆ ຕົວນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ ຫຼັງຈາກຢອດໄຮ່ນັ້ນແລ້ວ ກໍຍັງເຫຼືອແຕ່ໄຮ່ນີ້ກັບໄຮ່ໂຕຕໍ່ໄປຫັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄຮ່ຢອດປີກາຍນີ້ ແລ້ວກໍໄຮ່ຢູ່ແຄມໜອງນັ້ນ ຖືວ່າຍັງຢູ່ສາມໄຮ່ປີນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງຢູ່ສາມໄຮ່ເນາະ. ຖືວ່າປະໄວ້ດຳ ກໍຖືວ່າປະໄວ້ດຳບໍ່ຫຼາຍເນາະ. ນີ້ ໄຮ່ໂຕນີ້ທາງຕູ້ອ້ວນເພິ່ນຢອດເມື່ອວານນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າເຈີະສຶກໜັກເຕີບໜຶ່ງຢູ່ເນາະ. ໄຮ່ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຮ່ນີ້ນະ ເມື່ອວານນີ້ເພິ່ນ ເພິ່ນຢອດເອົາເນາະ ໄຮ່ນີ້ ແຕ່ວ່າເຈີະສຶກໜັກຢູ່ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມາຊ່ອຍເພິ່ນໄຮ່ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທ້ ໄຮ່ນາແຕ່ລະໄຮ່ກະ ມັນເປັນຫຍັງນະ? ໃຫ້ນ້ອງໂອໄປຕໍ່ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກຳລັງໄປເຂົ້ານ້ຳຢູ່ເນາະ. ໂທ້ ຫຼັງຈາກໄຖແລ້ວກໍປະມານນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕີບໜຶ່ງຢູ່ເນາະ. ໃຫ້ນ້ອງໂອມາປ່ຽນບັດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າບ່າວແສນໄຖໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວເນາະ. ນີ້ ຍັງເຫຼືອປະມານນີ້ ແລ້ວກໍອີກສ່ວນນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຮ້ອນພໍສົມຄວນ ມື້ນີ້ກໍແດດຮ້ອນ. ນີ້ ຕົວນີ້ຢອດເອົາ ຕົວນັ້ນກໍຢອດ ຕົວນີ້ປະໄວ້ດຳກັບຕົວນີ້ເນາະ. ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຖໄຮ່ນີ້ແລ້ວກໍຖືວ່າພໍກ່ອນເນາະ. ຖືວ່າແລ້ວແລ້ວ ບາດນີ້ຍັງເຫຼືອແຕ່ສອງໄຮ່ນັ້ນ ເພິ່ນຈະເອົາໄວ້ ໃຫ້ເອົາຫຍ້າໃຫ້ງົວກ່ອນ ສອງໄຮ່ນ້ອຍນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ນ້ອງໂອເຂົ້າການຕໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຸຍຕໍ່. ລຸ້ນແບບເຂົ້ານ້ຳເລີຍເນາະ. ໂດຍ ເຂົ້ານ້ຳເລີຍນີ້ ມັນຮ້ອນໂພດເນາະ. ໂອ້ ມັນຮ້ອນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້ານ້ຳໄປເລີຍເນາະ. ປ່ຽນກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າແລ້ວກໍໄຖໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວນີ້ ໄຖຈົນເກືອບແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າປ່ຽນກັນ. ໄຮ່ນີ້ເພິ່ນຢອດແບບກິ້ງເອົາເນາະ ຕົວນີ້ຢອດແບບກິ້ງເອົາ ຕົວນັ້ນໄຮ່ ມັນເປັນຫຍັງນະ? ມັນເປັນຫຍັງນະ? ເຂົ້າເບິດ ເຂົ້າເບິດ. ເອີ ນຶກວ່າຍູ້ບໍ່ໄປ ມັນຍູ້ບໍ່ໄປ. ໂອ້ຍ ໄປຢູ່. ເຂົ້າເບິດ ເຂົ້າເບິດ. ເນາະ ປີນີ້ລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ລອງເບິ່ງ ຢອດ ຖືວ່າຢອດເກືອບເບິດ. ປີນີ້ແຫຼະເອົາຈິງຈັງນີ້ເນາະ ເຄີຍຢອດບໍ່ເຄີຍໜ້າຫວາດນີ້. ມັນເປັນເອງມັນເນາະ ລອງເບິ່ງນີ້ເນາະ ມັນເປັນເອງມັນ. ຊື້ເຄື່ອງນີ້ມາປີກາຍນີ້ກໍໄດ້ໄຮ່ດຽວ ປີນີ້ເອົາອີກ ຕົວນີ້ເບິດທີບເລີຍ. ເທື່ອມັນໄດ້ຜົນດີໆ ກະຫວຍເນາະ ມັນໄດ້ຜົນກໍຄືວ່າແຫຼະ. ເພິ່ນບ້ານໝາກເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຈັ່ງຊິຮູ້ເນາະ. ເປັນໝາກເຂົ້າພຸ້ນແຫຼະ ວ່າອັນໃດຊິໄດ້ໜ້ອຍໄດ້ຫຼາຍ. ໂອ້ ສະບາຍເດ້ເນາະ ເດືອນ 6 ຫາຊິມືດັບນີ້ຊິແລ້ວເບິດຫົກເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍນະ. ອໍ ໂອ້ເນາະ ບັດດຳບັດເປັນເດືອນສອງເດືອນພຸ້ນເນາະ ລຳກັນເດືອນສອງເດືອນພຸ້ນ ເພື່ອຊິແລ້ວກະ ເດືອນໜຶ່ງເດືອນປາຍ ເກືອບສອງເດືອນນະ ບໍ່ແລ້ວກະ ແມ່ນ ຖ້າເຮົາດຳເບິດທຸກໄຮ່ດີດອນະ. ຫຍ້າຫຼາຍນະ ໄຮ່ນີ້ກະ ໄຮ່ນີ້ຄືເອົາເຄື່ອງຕົວນີ້ຢອດເອົາ ຕົວນີ້ເນາະ. ປ່ຽນກັນ ຍູ້ກັນກິ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ແຕ່ວ່າຫັ້ນໄຮ່ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດຕົວນີ້ເນາະ. ກົກໝາກນາວ ອັນນີ້ກົກໝາກໄດ້ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກົກມ່ວງ ກົກໝາກໄດ້ໄມ້ ກົກພ້າວກໍມີ. ຕອນນັ້ນແລ້ວແລ້ວ ຕອນນັ້ນບ່າວສາລີຊ່ອຍເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈທາງບ່າວສາລີ ເພິ່ນກະມາ ພີ່ກະທາງມາຊ່ອຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກະໄດ້ເນາະ ເພິ່ນກະມາຊ່ອຍ ແຕ່ກະຖ່າຍຄລິບນ້ອງໂອໄຖນາແດ່ເນາະ. ວ່າ ໃກ້ແລ້ວແຫຼະ ໄປໄດ້ງານນີ້ເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ໃສ່ໝວກ ບໍ່ໃສ່ໂສ້ງຂາຍາວເລີຍ ຮອບນີ້ ມັນຮ້ອນໂພດ. ເພິ່ນບໍ່ໃສ່ເອງເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມັນກະເລີ່ມນັ້ນແຫຼະນະ ຕອນແລງເດ້ເນາະ. ເຂົ້າຮົ່ມກ່ອນ ວ່າຊັ້ນກໍໄດ້. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດພາບມາອີກ ມື້ນີ້ບັນຍາກາດຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ໃກ້ຈະສຳເລັດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ຫຼາຍ ຍັງບໍ່ຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ໃກ້ບາດນີ້ເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ຢອດ ເປັດອັນນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ຢອດບາດນີ້ ຢອດໃສ່ກໍໃກ້ຫາ ໃກ້ຫາສະກິນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃກ້ຫາສະກິນຕໍ່ບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໂຊ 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 ໂອ້ ປາໂທ້ ໂອ້ ມັນໄດ້ອອກກ່ອນແລ້ວນີ້ ໂຊ ໂຊ ໄປ ມັນໄດ້ອອກກ່ອນຊິກິນເບິດແລ້ວນີ້ ໂຊ ໂຊ ກຳລັງຊິໄລ່ບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ໂຫ ມັນເຄີຍເຫັນ ເຄີຍໄດ້ກິນແຫຼະ ໂຊ ໂຊ ໄປ ກະເກືອຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກະ ເຮົາກະໄລ່ໄປກ່ອນຫັ້ນນະ ຢ້ານມັນນັ້ນ. ອ້າວ ໃຫ້ຄັກນ້ອງໂອບາດນີ້ ເຮັດຜະລຶກອີ່ຫຼີນີ້ເນາະ ໃສ່ເສື້ອໜັງໂລດອັນນີ້. ໂອ້ ເຮັດໄປແລ້ວບາດນີ້ ປ້າ ໃສ່ເສື້ອໜັງບາດນີ້ ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ໂອ້ ຮ້ອນບໍ່? ໂອ້ຍ ລຸຍຕໍ່ເລີຍ ລຸຍຕໍ່ ລຸຍຕໍ່. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃກ້ຈະແລ້ວເດ້ເນາະ ຍັງບໍ່ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ນ້ອງໂອເພິ່ນຖ່າຍແລ້ວ ຖ່າຍຕົວນັ້ນແລ້ວ ແລ້ວກໍມາຖ່າຍຕົວນີ້ຕໍ່ແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍງານຕົວນີ້ອີກບາດນີ້. ຖ່າຍອີກຍຸກນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ່າຍອີກຍຸກນີ້ພໍດີ ຖືວ່າແລ້ວເນາະບາດນີ້. ໂອ້ ມາໄຖແລ້ວ ແລ້ວກໍ ໂອ້ຍ ເຮັດຕຶງໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຮ່ນີ້ກໍຕອນເຮົາລົງມານັ້ນໄຖ ໄຖແລ້ວກໍຢອດນີ້ເນາະ ມັນເປັນດຸມເປັນດຸມຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢອດໄປເນາະ. ດຽວວ່າຊັ້ນຊິເຂົ້າການກ່ອນເດີບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂອ້ ງຸ່ນເມກເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ຍັງນ້ອຍແຕ່ກີ້ນີ້ຄິດວ່າ ໂອ້ ຂຶ້ນໄປຫຼິ້ນຢູ່ພຸ້ນຄົງຊິມ່ວນວ່າຊັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເທວະດາເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນບໍ່ວ່າຊັ້ນນະ ຄິດວ່າເພິ່ນຢູ່ງຸ່ນໝອກງຸ່ນເມກພຸ້ນໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ຄາວຄວາມຄິດແຕ່ຍັງນ້ອຍນະ ຄືຄວາມບໍ່ຮູ້ເນາະ ຄິດວ່າ ປໍ ເພິ່ນຢູ່ຕາມງຸ່ນໝອກງຸ່ນເມກຊີ້ບໍ່ວ່າຊັ້ນນະ. ໂອ້ ພົ່ນໄດ໋ຫາເນາະ ມືດໆນີ້ ຄືຊິແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນງູນເປັນງູນຢູ່ແບບຊີ້. ຍາມໄຮ່ຍາມນາອາດຈະມີງູນເມກໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າຍາມແລ້ງນີ້ບໍ່ມີໄດ໋ແບບນີ້ເນາະ. ຍາມແລ້ງ ຍາມແລ້ງນີ້ບໍ່ມີງູນເມກ ມັນຈະເປັນທ້ອງຟ້າແບບໂປ່ງ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນ້ອງໂອພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົ້າ ນ້ອງກໍລະພັດ ເອົາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດຄືທ່ຽວປ່ຽນແຕ່ຊື່ແທ້ດຽວນີ້. ຈັ່ງໃດແມ່ຮັກເພິ່ນປ່ຽນ ແມ່ຮັກປ່ຽນຊື່ໃຫ້ໃໝ່. ໂດຍ. ນ້ອງກໍລະພັດ. ກໍລະພັກ. ກໍລະພັກ ໂດຍ ພັກບໍ່? ກໍລະພັກ. ພັກ ພັກກິນເຮົານີ້ບໍ່? ພັກແຫຼະ. ກໍລະພັກ. ອານົນຍັງເວົ້າຖືກ ອານົນກໍມານານຳມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແປວ່າ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກຊາຍກໍມາ ເພາະວັນເສົາເດ້ມື້ນີ້ ນ້ອງກໍລະພັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຜູ້ຊິຄຸ້ນຊື່ນີ້ກໍບໍ່ແຮງອີກແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ລ່າສຸດນ້ອງໂອປ່ຽນຊື່ອີກແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອີ້ນຊື່ວ່າ ນ້ອງກໍລະພັກ. ກໍລະພັກ. ກຳລັງຊິເລີ່ມຊິນຊື່ໂອ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາປ່ຽນຊື່ໃໝ່ແລ້ວ ກໍລະພັກບາດນີ້ ໂອ້ຍເນາະ. ເອົາ ພະຍາຍາມນີ້ແຫຼະ ຄຳວ່າເອີ້ນ ເອີ້ນຜິດເອີ້ນຖືກກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍໄຖຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ມີແຕ່ກິນເຂົ້າກ່ອນເນາະ ນັ່ງພັກຜ່ອນ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວຈັ່ງເມືອບາດນີ້ນະ. ມື້ກ່ອນນະເຮົາແລ້ວຄ່ຳໂພດເນາະ ເພາະວ່າໄຖນາກະ ຕອນນີ້ມັນຄືວ່າ ຕອນນັ້ນມັນຍັງບໍ່ທັນເບິດໄຮ່ໄຖເດ້ເນາະ ໄຖຈົນຄ່ຳຕອນນະ ຄືວ່າ ເບິດໄຮ່ໄຖແລ້ວນະ ກໍວ່າໄດ້ກໍເນາະ. ແລ້ວໄຮ່ໄຖແລ້ວກໍໄດ້ອັນນີ້ກ່ອນ ນັ່ງພັກຜ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍວ່າກິນເຂົ້າກິນຫຍັງ ແລ້ວກໍຈັ່ງພາກັນເມືອ ເມືອແລ້ວກໍຈັ່ງບໍ່ໄດ້ເຮັດຢູ່ໄດ້ກິນ ມານຸ່ງມານວຍ ເມືອຄ່ຳແລ້ວ ໂອ້ຍ ເມື່ອຍເດ້ເນາະ. ໂດຍ ອັນນີ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ ປານນັ້ນຈັ່ງເມືອ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕ ເປັນຈັ່ງໃດມື້ ມາ ມາຄືເກົ່າບໍ່? ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນຶກວ່າຊິຫຼາບເນາະ ຍັງບໍ່ທັນຫຼາບເລີຍວ່າ ຍັງບໍ່ຫຼາບງ່າຍເດ້ເນາະ ບໍ່ຫຼາບ. ເອົາ ກະມື້ອື່ນກະຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກະຊິເມືອສົ່ງນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ ແລ້ວກະມື້ອື່ນຊິແລ່ນໄປຮັບ ກະຊິອອກໄປຂ້າງນອກນຳຢູ່ນະ ບ່າວແສນກະໄດ້ເນາະ. ກະເລີຍວ່າຊິມາສົ່ງນ້ອງເພິ່ນ ແລ້ວກະແລ່ນໄປວຽກຂ້າງນອກ ແລ້ວກະຈຶ່ງກັບເຂົ້າມາ ແລ້ວກະໄປຮັບນ້ອງເພິ່ນເລີຍ. ມື້ນີ້ແມ່ນໄຖນາສະພໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນາທີ່ວ່າເຮົາແວະມື້ນັ້ນແຫຼະ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນນາເພິ່ນເດ້ເນາະ. ຍັງ. ເຫັນແຕ່ຖຽງ. ຊື່ ເຫັນແຕ່ຖຽງ. ເຫັນແຕ່ຖຽງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່ານາລະນະ ໄຮ່ນາກະ ປະມານນີ້ບໍ່? ບໍ່ ໄຮ່ນາເພິ່ນຈະບໍ່ຄ່ອຍມີໄຮ່ໃຫຍ່ປານໃດ. ໄຮ່ນາເພິ່ນ ລະວັງລົ້ມເດີລູກເດີ ຢ່າໄປພາກັນແລ່ນລົ້ມເດ້ຫາ. ໄຮ່ນາເພິ່ນກະໄຮ່ທຳມະດາ ກະມີໄຮ່ນ້ອຍໄຮ່ໃຫຍ່ປະປົນກັນໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄຮ່ນ້ອຍໄຮ່ໃຫຍ່ປະປົນກັນໄປ ກະຊິໄຖແລ້ວໄວກວ່ານີ້ຢູ່. ກະຈັ່ງເບິ່ງກ່ອນວ່າເພິ່ນຊິເຮັດແນວໃດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີນີ້ກະໄດ້ເນາະ. ວ່າຊິຫວ່ານເບິດບໍ່ ຫຼືວ່າເອົາໄວ້ດຳຈັກໄຮ່ຈັກໃດບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດກະລໍເບິ່ງມື້ອື່ນກ່ອນ. ເບິ່ງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ຄືນ້ອງໂອນີ້ກະເອົາແຫຼະ ນ້ອງໂອອີກແຫຼະ. ຄືນ້ອງກໍລະພັກເພິ່ນນີ້ກະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຄືຊິມາໄດ້ແຕ່ມື້ອື່ນນີ້ເນາະ. ອັນຕໍ່ໄປນີ້ກະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຍັງມາໄດ້ຢູ່ເນາະ ແລ້ວກະເປັນມື້ວັນຈັນນີ້ກະ ຫຼັງຈາກທີ່ຊື້ທີ່ຊື້ທາງໄປແລ້ວກະ ເຮົາກະບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິເຮັດຫຍັງແດ່ນຳດິນນຳດອນເນາະ. ອາດຈະມີວຽກຢູ່ໃນດິນໃນດອນຕໍ່ໄປ ເຮົາກະຊິໄປຂ້າງນອກກັບ ໄປເຮັດວຽກເຮັດງານກໍບໍ່ໄດ້ ບັດນີ້ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຢູ່ນຳເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ບາງເທື່ອມີຂ່າວເລື່ອງເຮືອນເລື່ອງຊານ ເລື່ອງກະຕຸ້ມກະຕ້ອມ ກໍມາ ກໍເຮົາກໍມາໄປຊີ້ບໍ່ໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບາງເທື່ອເພິ່ນມີແຜນວ່າຊິເຮັດກະຕຸ້ມກະຕ້ອມ ໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງນອນໃຫ້ ເຮົາຊິມາໄຖເຮືອນ ໄຖໄຮ່ໄຖນາຊີ້ ກໍບໍ່ໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງໄດ້ຢູ່ເນາະ. ເຈົ້າຂອງທີ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕິດຕາມເບິ່ງມື້ ປ້າ ຊິໄປທັນຢູ່ບໍ່ ມື້ວັນຈັນນີ້ເນາະ. ໄປນອນຢູ່ພຸ້ນບໍ່ເນາະ ໄປນອນຢູ່ພຸ້ນບໍ່? ຊື້ແຕ່ເຊົ້າອີ່ຫຼີເນາະ ເພິ່ນກໍຊື້ແຕ່ເຊົ້າອີ່ຫຼີເນາະ. ເພິ່ນເລືອກມື້ງາມຍາມດີເດ້. ເພິ່ນວ່າ ມັນກໍດີເບິດມື້ແຫຼະຫວາຍເນາະ. ຊິແລກຕັ້ງແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນນີ້. ເອົາ ກໍແນວໃດກໍແລ້ວແຕ່ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນວ່າແນວໃດກໍວ່າຕາມເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນວ່າຊື້ຕອນເຊົ້າກໍຕອນເຊົ້າເນາະ. ພໍແລ້ວກະທາງເລື່ອງເງິນນີ້ກະຖືວ່າພ້ອມແລ້ວເນາະ. ເລື່ອງເງິນ ເງິນນີ້ຖືວ່າພ້ອມແລ້ວ ຖືວ່າປິດມື້ວານນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປິດມື້ວານນີ້ 5,000 ບາດເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນໄດ້ງົບທີ່ວ່າສະສົມກັນມາ ແລ້ວສົມທົບກັນມາກະຫຼາຍທ່ານບໍ່ເນາະ? ມີ ໂດຍ ມີຈັກທ່ານ ຈຳໄດ້ບໍ່? ສີ່ຫ້າຄົນ ສີ່ຫ້າ ຫົກ ຈົດຊື່ໄວ້ເດີ ໃຫ້ທ່ານທີ່ວ່າບໍ່ອອກຊື່ກະຈົດໄວ້ຄືກັນ ເປັນແຖວລົງມາ. ໃຫ້ວ່າລາວເພິ່ນຈົດໄວ້ ວ່າລາວ ເພິ່ນຈົດ ວ່າມີທ່ານໃດແດ່ສົມທົບເຂົ້າມາ ຜູ້ໃຫຍ່ທ່ານໃດແດ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍຈະໄດ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນ. ທ່ານໃດທີ່ວ່າບໍ່ສົງອອກນາມ ເຮົາກໍຂອບຄຸນຄືເກົ່າ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ວ່າເພິ່ນຍັງຊ່ອຍ ເຖິງຈະບໍ່ໄດ້ອອກຊື່ອອກນາມ ຜູ້ທີ່ອອກນາມ ຜູ້ທີ່ບໍ່ອອກນາມກໍຕາມຊີ້ນະ ກໍຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນ ທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປະມານນັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດມື້ນີ້? ທຳມະດາ ທຳມະດາບໍ່? ມັນເມື່ອຍນຳແດດເນາະ. ດ້ວຍແຕ່ວ່າເຮົາໄຖດີມັນກະມັນຢູ່ດອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເຮົາໄຖມັນແດດເດ້ ທາງອາກາດແບບເຢັນໆ ແບບຄືຝົນຊິຕົກຊີ້ນະ ໂອ້ຍ ຄັກແຫຼະ ເຮັດໄດ້ເບິດມື້. ຄືແບບຊີ້ນີ້ ໂອ້ ເທເຂົ້າເທອອກ ເປືອງນ້ຳເນາະ. ແມ່ນ ອໍ ນ້ຳຕ້ອງຕະຫຼອດເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງຢ່າໄປຢຽບລູກ ຢ່າໄປເກືອລູກ ເພິ່ນສີດຢາເດ້ລູກເອີຍ. ສີດຢາບໍ່? ເພິ່ນສີດຢາເດ້ລູກ ບໍ່ໄປຫຼິ້ນເດ້ລູກ. ບໍ່ຫຼິ້ນລູກ ມາຫຼິ້ນຢູ່ເທິງພີ້ເດີ ພີ້ມາຫຼິ້ນຢູ່ເທິງພີ້. ເພິ່ນສີດຢາເດີ ຢ່າໄປຈົກປາກເດີ. ຢ້ານເດ້ລູກ ແລ່ນແລ້ວມາແລ່ນໄປວະ ໄປດູໄປ ໄປ ລູກຊາຍ ເອົາຄືພໍແລ້ວ ບໍ່ ຊື່ຫຍັງກໍ ອານົນບໍ່? ອານົນ ອານົນ. ຈັກຄືໃຜເນາະ? ຄືໃຜ? ອ້າວ ຈັກ ຢ່າຈັບປາກລູກ ຢ່າຈັບປາກ ມັນເປື້ອນນະ. ຈັກຄືໃຜເຈົ້າ? ຈັກຄືໃຜ? ຄືເພິ່ນເອງ. ຂະໜາດຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຄືພໍ່. ແມ່ນຢູ່ ບໍ່ຄືກັນ ຫຼາຍຄົນລະເຫັນຢູ່ວ່ານີ້. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາອີກບໍ່ມື້ນີ້? ບໍ່. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ. ນ້ອງຕຸກບໍ່ໄດ້ມາບໍ່ມື້ນີ້? ບໍ່ໄດ້ມາ. ນ້ອງຕຸກກໍບໍ່ໄດ້ມາເນາະ. ຕອນແລກຄືວ່າເພິ່ນຊິມາ. ຈັກມື້ນີ້ ໄປນຸ່ນໄປ ໄປນຸ່ນໄປ ໄປໃສນະ? ຢ່າລົງໄປໃນລູກໄຮ່ນານະ ພໍ່ບອກນະ ບໍ່ລົງພີ້ ບໍ່ລົງໄຮ່ນາພີ້ ຄັນຢາກລົງນະ. ມັນເປື້ອນ ມັນຂີ້ດິນນະ ນັ້ນນະ. ມັນໄລ່ໄປຮອດພຸ້ນເດີ ແລ່ນໄປຮອດພຸ້ນເດີ. ອັນນີ້ເພິ່ນກໍຊິ ຈະວ່າສີດນ້ຳຢາໝັກຄືກັນບໍ່ຈັກ. ໂອ້ຍເນາະ ຕາມພາສາ ໂອ້ຍ ຫັ້ນ ຫັ້ນ ອັນນີ້ກໍສີດຝຸ່ນຄືກັນ. ແລ່ນຕາມທາງ ເອົາລູກ ແລ່ນຕາມທາງນີ້ ໃຜຢາກແລ່ນນະ. ໄປລ້າງມືໄວ້ ໄປລ້າງ ເຕັມປາກເລີຍ. ລະວັງ ໄປ ໄປຫຸ້ນປາກໄວ້ ເລັວໆ ເລັວໆ. ໂອ້ຍເນາະ ພາສາເດັກ ນ້ອຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ ເພິ່ນສີດຝຸ່ນໝັກຫັ້ນເດ້ ຝຸ່ນໝັກ ຝຸ່ນອັນ ບໍ່ແມ່ນຢາເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນຝຸ່ນແບບວ່າເພິ່ນປັບດິນຫັ້ນນະ. ສີດຝຸ່ນປັບດິນ ມັນບໍ່ຢາກໃຫ້ຫຼິ້ນເດັກນ້ອຍ. ເອີຍເນາະ ນີ້ຫຼິ້ນ ແລ່ນຕາມທາງນີ້ ຄັນຢາກຫຼິ້ນນະເດີ. ແລ່ນຕາມທາງນີ້ບໍ່ຕ້ອງໄປແລ່ນອັນນັ້ນ ເພິ່ນສີດຢາໝັກເລີຍ ສີດຝຸ່ນໝັກ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່ານ້ອງໂອ ອັນນະ ນ້ອງໂອອີກແຫຼະ. ມັນລຶ້ງແຫຼະ ຊິແລ້ວມັນລຶ້ງແຫຼະ ເພື່ອຊິ ນ້ອງກໍລະ ເພື່ອຊິເວົ້ານຳກໍລະພັກ. ໂອ້ຍ ຄືບໍ່ຊິນແທ້ນີ້ເນາະ ຍັງຄັກກວ່ານ້ອງໂອອີກບາດນີ້. ຕະກີ້ວ່າໃກ້ຄຽງກັນເນາະ. ບາດນີ້ນ້ອງກໍລະພັກບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງແມ່ຮັກເພິ່ນປ່ຽນໃຫ້ໃໝ່ເນາະ. ຖືວ່າລຸຍເຕັມທີ່ມື້ນີ້ກໍໄດ້. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄຖມື້ນີ້ກໍໄຮ່ໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍກັບຄາດໄຮ່ຕົວນັ້ນແຫຼະ ຢອດເຂົ້າຕົວນັ້ນ ໄຮ່ນະ ໄຮ່ກົກເຊືອກ ພໍໄດ້ຮົ່ມຢູ່ເດ້ນະກະ. ຫາຊິບັກດັງອອກກໍບໍ່ມີຮົ່ມແລ້ວບາດນີ້. ແຕ່ບໍ່ມີນ້ຳ ບໍ່ມີຮົ່ມຫຼາຍກໍບໍ່ໂອເຄປານໃດເນາະ. ລ້າງໃຫ້ລູກ ລ້າງແລ້ວບໍ່? ເບິ່ງໆ ດຽວນັ່ງຖ້າຢູ່ນີ້ກ່ອນເດີ ແປັບໜຶ່ງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າກ່ອນນະ ຈັ່ງເມືອ. ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ. ມີນັດບໍ່? ຮະ? ມີຜູ້ສາວແລ້ວບໍ່ຈັກດອກບາດນີ້. ຍັງບໍ່? ຍັງ. ຢ້ານວ່າໄປຫຼົງມີຜູ້ແສບຜູ້ສາວເນາະ. ມີກໍບໍ່ແປກດອກ ເລື່ອງຜູ້ບ່າວເນາະ ກໍຫຼິ້ນໄປແທ້ແນ່ເນາະ. ທຳມະດາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຜູ້ບ່າວ. ໂອ້ ວ່າເອົາແຫຼະ ເຮົາກໍລໍຢູ່ຕົ້ນນີ້ວ່າຊັ້ນ. ອໍ ເອົາແຫຼະ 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 ມັນຄືລອຍລົງນີ້ ຢ້ານຄົນລໍຈັກຫຼອກເອີຍ. ຮະ? ຢ່າວ່າຢ້ານຄົນລໍຈັກ ຕ່ຳລົງ ຕ່ຳລົງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຶບ ເອົາຂຶ້ນອີກກ່ອນ. ໂທ້ ຕອນນີ້ກໍຢູ່ນາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີອີກເທື່ອເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ຄຸ້ນ ຍັງບໍ່ຄຸ້ນກັບຊື່ໃໝ່ເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ນ້ອງກໍລະພັດ ນ້ອງກໍລະພັດ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງກໍລະກົດເດ້ເນາະ. ເພິ່ນປ່ຽນຊື່ໃໝ່ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງກໍລະພັດເນາະ. ຕອນນີ້ໄຖນາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ ຖືວ່າແລ້ວແຕ່ເວັນຢູ່. ແຕ່ວ່າທາງແມ່ນຸ່ນເພິ່ນກຳລັງແກງໜໍ່ໄມ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍຈັ່ງເມືອ ເມືອແລ້ວກໍຈັ່ງແບບ ເຮົາເມືອຮອດຄ່ຳແລ້ວຈັ່ງແບບວ່າບໍ່ໄດ້ ຕອນນີ້ແມ່ນຢູ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຢາກຄັກປານໃດ ແຕ່ວ່າບາດເຮົາເມືອພຸ້ນແຫຼະບາດນີ້. ຕ້ອງກິນກ່ອນເນາະ ບາດເຮົາເມືອໃຫຍ່ເດ້ບາດ ເພື່ອເມືອເຮືອນຢາກອີກບາດນີ້. ຮະ? ຂີ້ດິນ ເຈົ້າຄືເປັນໂຕປຽກແທ້ລູກນະ? ລ້າງ ລ້າງ ຫຍັງຄືລ້າງໃຫ້ມັນປຽກຄັກແທ້ນະ? ໄປປ່ຽນເສື້ອຜ້າໃໝ່ເດີ. ເອີຍເນາະ ໄປປ່ຽນເສື້ອຜ້າໃໝ່ ບໍ່ແລ້ວກໍບໍ່ຕ້ອງຫຼິ້ນຂີ້ດິນແລ້ວບາດນີ້ນະລູກ. ຮະ? ໄປໆ ພໍຫຼິ້ນກ່ອນໄປ ພໍເຮັດວຽກກ່ອນໄປ. ໂອ້ ຂາປູກໄດ໋ ຂາປູກໄດ້ບາດນີ້ ນ້ອງໂອ. ກໍລະພັດ ເອົາອີກແລ້ວ ມັນລຶ້ງເລີຍ ເຮັດຈັ່ງໃດຊັ້ນເນາະ? ຢ່າວ່າກັນເດີພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ລຶ້ງໃດເນາະ. ນ້ອງໂອມັນລະຄືແບບວ່າປຸບປັບໂລດຫັ້ນນະ ບາງຂະໜາດຈະເອີ້ນຂ້ອຍຍັງງອກພັບເລີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນລຶ້ງແລ້ວເດ້. ມັນລຶ້ງນ້ອງໂອໄປໃຫ້ກັນ ເອີ້ນກໍລະພັດບາດນີ້. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພະຍາຍາມຫັ້ນແຫຼະເນາະ ກະທາງເຮົາກະຊິຄອຍເອີ້ນໄປເລື້ອຍໆ ມັນກະຊິຊິນໄປເອງດອກພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຕອນນີ້ມັນກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຄຸ້ນກັບຊື່ໃໝ່ປານໃດເນາະ. ຖືວ່າໄຖແລ້ວແລ້ວ ນາຂອງອັນພໍ່ເຖົ້າ ພີ່ນ້ອງເນາະ ນາຕາອ້ວນເນາະ ຖືວ່າໄຖແລ້ວແລ້ວ ຍັງນາ 3 ໄຮ່ບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເພິ່ນປະໄວ້ດຳ ກະຫັ້ນແມ່ນຢອດເບິດເນາະ ຖືວ່າຢອດຫຼາຍກວ່າເກົ່າ ຢອດຫຼາຍກວ່າປີທີ່ຜ່ານມາເນາະ ປີນີ້ ປົກກະຕິເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກຢອດປານໃດແຫຼະເນາະ. ບັດມາເຮັດຕົວຈິງມັນເມື່ອຍແລ້ວບັດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມັນກໍຈັກຊິວ່າແນວໃດເນາະ ຕາມຍຸກຕາມສະໄໝ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊຸມື້ນີ້ບັດຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນກໍ ຜູ້ນັ້ນກໍຢອດ ຜູ້ນີ້ກໍຢອດ ຊີ້ນະ ມີໝູ່ວ່າຊັ້ນຊະ. ເນາະ ໂດຍ ແມ່ນ ກໍໄດ້ວ່າ ອ້າວ ເຮົາຢອດແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ກ້າ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກຢອດອີກເດ້. ແມ່ນ ໃຜກໍຢອດ ໃຜກໍຢອດ ກໍເລີຍໄປຕາມໆກັນຊີ້ນະ. ຄັນວ່າຢອດແຕ່ເຮົາອີກກໍບໍ່ກ້າຄືກັນເນາະ. ໂດຍ ອັນນີ້ຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນ ຜູ້ນັ້ນກໍຢອດ ຜູ້ນີ້ກໍຢອດ ອັນລະວ່າຢອດໄປແລ້ວນີ້ ມີລົດກ່ຽວເຂົ້າມາຮອດພີ້ນະ ແຮ່ງຄັກແລ້ວເນາະ. ຖ້າວ່າແຖວນີ້ນະ ລົດເຮົາມີແຕ່ແບບວ່າແຕ່ລະປີນີ້ ຄືມີແຕ່ແບບວ່າຫວ່ານ ຫວ່ານໃຫ້ມັນແລ້ວເບິດທົ່ງເລີຍ ແລ້ວກະສົມມຸດວ່າມີລົດກ່ຽວເຂົ້າມາຮອດແຖວທາງນີ້ນະ ແຕ່ວ່າມັນກະງ່າຍອີກແບບໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະມັນກະຊິວ່ອງໄວກວ່າກັນຊີ້ນະ ມີຫຍ້າມີຫຍັງກະຢ່າ ແຕ່ເຮົາ ມັນກ່ຽວໃນຈຳນວນຫຼາຍເນາະ ມັນກະມ້ວນກັນໄປເລີຍ ແມ່ນບໍ່ລະ? ແມ່ນ ບໍ່ຈັກຄວາມເລືອກເດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນມີຫຍ້າຫຼາຍຊີ້ນະ ແບບຄືແຖວອັນ ແຖວໃດນະ ແຖວຊຸຍເດ້ ເພິ່ນຈະເຮັດນາແຊງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດນາແຊງ ຫຍ້າກໍຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຮອດຍາມກ່ຽວແລ້ວ ເພິ່ນ ລົດກ່ຽວເອົາໂລດຊີ້ນະ ມັນກໍບໍ່ຂຶ້ນງອກປານໃດ ໃຫ້ນ້ອຍໃຫ້ໃຫຍ່ກໍຕາມ ແບບມ້ວນກັນໄປໂລດ ບາດນີ້ມັນກໍສະດວກ ແລ້ວວ່ອງໄວກວ່າກັນເນາະ ແຕ່ວ່າໃນການຈ້າງກ່ຽວນັ້ນກະ ມັນກໍຈະແພງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າກໍຢ່າມັນເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກໍເພື່ອຄວາມສະດວກວ່ອງໄວເດ້ ແມ່ນ ຖ້າມັນມີມາໃກ້ດີ ມັນກໍຈຳເປັນ ກໍຕ້ອງໃຫ້ລົດກ່ຽວລະເນາະ ຖ້າວ່າມັນມີມາຮອດດີໆນະ ອັນນີ້ມັນມີມາບໍ່ຮອດເດ້ບາດນີ້ ມັນມີມາບໍ່ຮອດກໍເລີຍ ເອົາແຫຼະ ມີແຕ່ກ່ຽວ ຫຍ້າຫຼາຍປານໃດກໍຊອກຈົກເອົາແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍເນາະ ຄັນຫົວແລ້ວ ເມືອກໍຊິຈອດ ຊິໄດ້ອາບນ້ຳກ່ອນບໍ່ຈັກເລີຍເນາະ ສະຫຼົບເດ້ ເຂົ້າໄປໃນລົດນີ້ ກິ່ນໂຕອອກແຮງຊ້ຳເນາະ ເອົາ ມີແຕ່ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ວ່າມື້ອື່ນນີ້ຊິໄປໄຖນາຊ່ອຍຕາພໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ອື່ນເນາະ ເພາະວ່າທາງນີ້ກໍ ຖືວ່າມີແຕ່ຖ້າແຕ່ດຳບາດນີ້ເນາະ ກໍໄຄແດ່ ໄຄກວ່າເກົ່າຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ດຳຫຼາຍນະ ມີແຕ່ໂຕນີ້ກັບໂຕນີ້ ແລ້ວກໍໄຮ່ລຸ່ມພຸ້ນ ໄຮ່ໂຕມີນ້ຳ ໄຮ່ໜອງ ເອີ້ນໄຮ່ໜອງເດ້ ມັນຫວ່ານບໍ່ໄດ້ໂຕນັ້ນນະ ນ້ຳມີຕະຫຼອດເດ້ ເນາະ ນ້ຳມັນບໍ່ບົກຈັກເທື່ອ ຖືວ່າຊ່ຳນີ້ເຮົາກໍຄ່ອຍດຳໄປ ພໍດີຖ້າແລ້ວພ້ອມໝູ່ນະ ແມ່ນ ເນາະ ຜູ້ໃດກໍມາປີໜ້າປີໃນ ເຮົາເຮັດໄປຊີ້ ມັນຕອບໂຈດ ກໍຖືວ່າຈັ່ງຄ່ອຍວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເກັບເງິນເກັບຄຳຊື້ອັນເຄື່ອງຢອດບາດນີ້ ອັນນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນເຄື່ອງຢອດເຮົາເອງແຫຼະ ເອົາມາໃຊ້ຟ້າວເນາະ ຜູ້ນັ້ນຢາກໃຊ້ແດ່ ຜູ້ນັ້ນເອົາໄປແດ່ ບາດນີ້ ໂອ້ ຟ້າວເຮັດແດ່ບາດນີ້ ກົດດັນຕົວເອງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຊິ ອັນນີ້ກ່ອນ ດຽວຈ່າຍເງິນຄ່າແຮງນ້ອງໂອກ່ອນເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງໂອ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນ 200,000 200,000 ຄ່າແຮງເດີນ້ອງເດີ ເນາະ ຮະ ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວ ປະໄວ້ ຈ່າຍຄ່າແຮງນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວັນລະ 200,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຄືເວົ້າແລ້ວເຮົາກໍ ເຮັດ ກໍຖືວ່າເຕັມທີ່ຄືກັນແຫຼະເນາະ ຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າຮອດຄ່ຳ ເກັບໄວ້ພໍໄດ້ຊື້ໄດ້ຈ່າຍເນາະນ້ອງເນາະ ຕ້ອງໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນມີວຽກມີງານແດ່ ຕ່າງຊ່ອຍແດ່ເນາະນ້ອງເນາະ ໂດຍ ຊ່ອຍແດ່ ແລ້ວກະໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນພໍໄດ້ຊື້ນ້ຳຊື້ໃນກິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ວ່າຊິກັບແລ້ວບັດນີ້ເນາະ ເດີນທາງກັບ ງານ ເນາະ ໃຜໂທຕາມບັດນີ້ເນາະ ໂດຍ ສະຫວັດດີຄັບແມ່ ໂອ້ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໂທມາ ເອົ້າ ດຽວຂໍໂຕໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ຄັບ ນ້ອງເພິ່ນຄຸຍໂທລະສັບກ່ອນ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີແຕ່ວ່າຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ທາງບ່າວແສນກະຄືເວົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຄືເລື່ອງຊື່ນ້ອງເພິ່ນນະ ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຄຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເດີ ຍັງບໍ່ຄຸ້ນ ມັນກໍເລີຍແບບວ່າ ມັນຍັງບໍ່ຄຸ້ນນະ ພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍແບບວ່າ ເຮົາ ກໍເວົ້າຊື່ທີ່ວ່າຄຸ້ນເຄີຍໄປກ່ອນຊີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍແລ້ວແຕ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຊິພະຍາຍາມເວົ້າຊື່ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ນ້ອງກໍລະພັດເນາະ ຊື່ເພິ່ນ ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທາງນ້ອງເພິ່ນຫຼາຍໆ ທີ່ມາຊ່ອຍມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານ ແບ່ງເບົາກັນໄປ ປ່ຽນກັນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຕົວລ່ຳລາໄປກ່ອນ ກໍຊິໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ແລ້ວກໍເມືອສົ່ງນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ລ່ຳລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.